G'uiˬsha bon chiˇ mvuh shiˍ yaˇ-oˬ, yaꞈ nyi le a, a nyi bon teˇ geh maˇ la law shiˍ le, a la teˇ a pa hpaˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e le G'uiˬsha bon chiˇ mvuh shiˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn G'uiˬsha ha sha shehˆ pa taw na a nyi teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha hk'aw lo a sha g'a te chehˇ, g'a caˇ g'a dawˇ g'a venˇ g'a deh leh G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ ha k'a hk'aˬ lo chi lo chehˇ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le a, g'a kaˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha shiˍ awˬ moˍ g'a chehˇ shehˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh shiˍ yaˇ-oˬ, ha shiˍ ve na pa-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e cawˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi awˬ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a sha te chehˇ shehˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a nyi hk'e cawˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shiˉ a naˉ vaꞈ saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ yawˇ liꞈ hpu awˬ laꞈ sheh chi ve, a shu ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ cawˬ le. A nyi, a shu ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ cawˬ le. A nyi chaw yaˇ hpawˇ dawˇ mawˇ ve, chaw yaˇ hpawˇ dawˇ mawˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ mawˇ ve, a nyi miˬguiˬ jawˇmawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ yaˇ le. Miˬguiˬ jawˇmawˇ hk'aˇ kuˇ liˇ hk'e g'a na shiˍ yaˇ maˇ na leh maˇ hpehꞈ, maˇ heˆ-oˬ e. Hk'e te chi awˬ hk'oˆ le leh a yiˇ jaˇ shiˍ-oˬ. A nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ ce. G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te-oˬ ce. G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te-oˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te-oˬ. Ha shiˍ ve na pa-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, a naˍ na beuꞈ chi teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ taˇ miˬ a kaꞈ ve chehˇ shiˍ chi ve ha chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Taˇ dawˇ haˍ, ha shiˍ ve na pa taˇ dawˇ haˍ. Chi ve awˬ mehˉ k'ai ve law, G'uiˬsha suh te mehˉ ve law, maˇ k'oˆ ve suh te mehˉ ve law, taˇ dawˇ haˍ. A htoꞈ pa taw ve na chi hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, a nyi ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ hk'a nehˉ te, awˬ ceuˬ te shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. A nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ a nyi ha sha chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te g'a ve le. Awˬ pa ve G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ maˇ te teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve a loˍ taˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ te teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ shiˍ chi ve ha. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ ha g'a mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma shaˍ kiˬ, nawˬ nyi ma g'aˇ va kiˬ, nawˬ nyi ma g'aw kiˬ, caꞈ maˇ g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ ha te teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e te dawˇ, nawˬ hk'e te dawˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, nawˬ g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ, mvuhˇ hkeh leh hpehꞈ k'ai ve shiˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ shiˍ awˬ ceuˬ te shiˍ awˬ hk'aw lo, hk'e pa hkawˇ a nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te teˇ yanˇ htaˇ, a nyi dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. A nyi awˬ ceuˬ te shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ le. Ngaˬ shu ceuˬ te jawˬ chehˇ a lehˬ, ngaˬ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve awˬ leh lo a, a heh chaw ceuˬ ve awˬ ceuˬ te lehˬ, a heh kaˇ ve awˬ ceuˬ te, shu ceuˬ te ve, shu ceuˬ shu hpawˇ te ve lehˬ, shu ceuˬ te yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, a nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ g'a caˇ g'a dawˇ g'a venˇ g'a deh teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ hk'e na e teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Maˇ dawˇ haˍ lehˬ, a nyi yawˇ hkawˇ na shiˍ a pa taw yawˇ ve a nyi ha chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. A nyi a htoꞈ yuˬ a ve le chi ve ha k'oˆ ve ve, yawˇ caꞈ yuˬ a chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. A htoꞈ te ve yawˇ a nyi yawˇ ve awˬ ceuˬ te shiˍ a pa taw lehˬ, a nyi loˍ shiˍ awˬ ceuˬ k'oˆ ve ve, yawˇ yuˬ a chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. A nyi a liˇ ha lehˬ tuˬ te shiˍ yaˇ-oˬ. A nyi loˍ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ yawˇ caꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ a heh ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, chi hk'e yaˇ-oˬ. Hk'e shiˍ a nyi dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. A htoꞈ te ve ngaˬ a nyi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ sheˍ lehˬ, a nyi ha ha sha chehˇ yaˇ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ liˇ maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ a heh geh awˬ ceuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, ngaˬ ve kanˉ te yaˇ lehˬ, ngaˬ kanˉ te laˬ haˉ k'oˆ ve, a nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˆ yawˆ yan yan leh, hk'aˬ leh a kaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi dawˇ sha shiˍ yaˇ-oˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve htaˇ, hpuˇ laˬ haˉ shiˍ yaˇ-oˬ, a shaꞈ teꞈ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e te chi ve a hk'aˬ hk'aˇ suh a, a nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, a shu ve tawˇ hkawˇ a na k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ga na laˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ, k'aˉ haˉ la teꞈ shiˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha geh tuˬ la law shiˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu a g'a ca maˍ piˇ shiˍ yaˇ-oˬ. A nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ shiˍ pa taw leh, G'uiˬsha shiˍ lehˬ shiˍ pa taw leh, a nyi dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. A nyi loˍ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ, teˇ nyi le le a, teˇ nyi le shiˍ ka sheh ka leh ha sha leh ga chehˇ shiˍ awˬ G'uiˬsha. A nyi ha G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ hk'e leh na, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ, ha sha ve pa. A nyi awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gaˇ sha shiˍ g'a shiˍ yaˇ-oˬ, ha leh dawˇ sha g'a shiˍ yaˇ-oˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ shiˍ le. Maˇ dawˇ hkiˬ, maˇ dawˇ haˍ, maˇ dawˇ kawˆ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn ve a nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha leh a tuˬ piˇ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ shiˍ pa taw leh, a nyi dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. A htoꞈ k'oˆ hk'e te dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le oˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, uˉ shiˍ awˬ hk'aw lo, a nyi hkawˇ hk'e te leh, hk'aˬ lo g'a mawˬ le k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo, 118 k'awˆ, 118 k'awˆ biˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo, ka naˉ leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo, mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ lo 118, ka naˉ leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo, hkawˇ hk'e te k'oˆ laˬ le, oˇ shiˍ k'oˆ laˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ ce. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ ce. Hk'e ce, a nyi ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ shiˍ a nyi awˬ ma lehˬ, G'uiˬsha yonˍ shiˍ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ g'a g'aˇ va jaˇ mehˍ. Maˇ heˆ-oˬ e, ngaˬ mvuhˇ htaˇ lo a heh ve awˬ ceuˬ teꞈ leh, shu ceuˬ shu hpawˇ teꞈ leh, a heh kaˇ ve htaiˇ k'aw lawˇ ve shu ceuˬ shu hpawˇ teꞈ leh, shu hk'oˆ maˇ na shu maˇ g'aˇ va ve hk'e te le. Shu nawˬ ha g'a kuˬ piˇ ve a shu hk'e maˇ chehˇ ve a nawˬ, nawˬ a nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ g'a g'aˇ va shiˍ yaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ g'a na shiˍ yaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˬ hk'e tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ na le le maˇ g'a. Nawˬ yaꞈ nyi chi hk'e te ve, nawˬ yaꞈ nyi chi hk'e g'a te, yaꞈ pehˍ chi hk'e te ve, chi hk'e g'a te. Hk'e te leh a nyi yawˇ hkawˇ na leh teꞈ chehˇ shiˍ k'o, yawˇ haꞈ jaˇ ve a nyi ha, a nyi loˍ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga shiˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi nyiˇ hkawˇ laˬ shu ceuˬ teꞈ leh teˇ shaˉ hkawˇ hk'e taw ga shiˍ yaˇ-oˬ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ shiˍ awˬ pon, chi ve ha g'a mawˬ laˬ ha sheˍ experience teˇ hpaˍ. Hk'e te yaꞈ nyi a nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ha hk'e leh g'aˇ va shiˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a nyi geh chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ, a nyi ha ga tuˬ yaˇ-oˬ. A nyi ve canˇ paˍ neˇ haiˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'a nyi nawˬ maˇ mawˬ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh nyi chi maˇ ga tcuhˍ ve ha G'uiˬsha hk'aˬ shaˍ chehˇ a nyi a. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw yaˇ ve liꞈ hkawˇ lo a shaꞈ teꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ leh maˇ shiˍ sheˍ. Chi hk'e ve ha dawˇ leh teꞈ sheˍ ma taw leh nyi ma hpehˇ bawˬ dawˇ haˍ shiˍ yaˇ-oˬ. A shu ve G'uiˬsha ha, a shu yawˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha leh maˇ shiˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi ma lo hpehˇ bawˬ dawˇ haˍ shiˍ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Ha shiˍ a ve na teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a shu a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, a nyi a shu ve awˬ ceuˬ teꞈ cawˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ ceuˬ laˬ, maˇ heˆ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ laˬ. Nawˬ hk'e leh dawˇ bawˆ yaˇ gaˬ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e na yuˬ. G'uiˬsha awˬ ceuˬ te ve, G'uiˬsha ha hk'e na gaˇ va. G'uiˬsha awˬ ceuˬ te ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve. G'uiˬsha awˬ ceuˬ te, G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e nawˇ ve. G'uiˬsha awˬ ceuˬ te ve nawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ hawˬ. Taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˇ. G'uiˬsha, a nyi ve G'uiˬsha teˇ chi a nyi ha shaˍ chehˇ a. A nyi ve G'uiˬsha ha maˇ gaˇ va leh, maˇ yonˍ leh, maˇ dawˇ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha a nyi gaˇ va leh, chaw yaˇ ve awˬ ceuˬ te leh, maˇ heˆ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha taˇ te teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hk'e le, a nyi nyi ma luˇ kiˇ, a nyi hpehˇ bawˆ kiˇ, a nyi dawˇ haˍ gaˇ haˍ kiˇ, nyi ma luˇ kiˇ, chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi g'a hpuˇ shiˍ yaˇ oˬ. A nyi nyi ma dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ sheˍ, g'a maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha a nyi cuˇ g'a, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ te teˇ yanˇ htaˇ, ha shiˍ ve teˇ hpaˍ, hk'e sha pa taw chi hk'e k'oˆ a shiˍ yaˇ oˬ. Liꞈ hpu suhˍ k'oˆ ve, a nyi awˬ lehˬ ce, hkawˇ hk'e le, a nyi lehˬ shu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ, a shu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo lehˬ chi ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ g'aꞈ yaˇ piˇ laꞈ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, G'uiˬsha yawˇ haˆ jaˇ leh, yawˇ ha kaꞈ miˬ chiˇ mvuh ve laˬ heˆ. Lucifer chi leh g'aꞈ yaˇ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lo a, yawˇ geh g'aꞈ yaˇ piˇ laꞈ sheˍ. Chi ve a shu le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ le k'oˆ sheˍ mehˍ, Lucifer le k'oˆ sheˍ yaˇ yawˇ mehˍ, awˬ hkiˇ peꞈ yawˇ mehˍ. Hk'e te neˇ haiˬ Saˍtanˍ, ve haiˬ le k'oˆ sheˍ yaˇ, cawˇ shehˍ ma le k'oˆ sheˍ yaˇ yawˇ haꞈ, heˍ paˍ le k'oˆ sheˍ yaˇ, shu aꞈ te luˬ te shiˉ paˍ le k'oˆ sheˍ yaˇ, yawˇ ve awˬ mehˍ chi hk'e te k'oˆ yaˇ. Hk'e sha pa taw chi hpaˇ uˉ peunˍ chehˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo, miˬguiˬ hk'e hk'e ve awˬ hk'oˆ lo, hk'e te pa taw a nyi shaˍ tiꞈ hk'e te a nyi, a nyi hpanˍ laꞈ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ a nyi, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve chaw yaˇ ve awˬ ceuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ a nyi. G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ, G'uiˬsha haˆ jaˇ sheˍ awˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ a, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ hpanˍ laꞈ sheˍ a nyi ha. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ a hpanˍ laꞈ sheˍ a nyi ha, hk'e te yawˇ haˆ jaˇ sheˍ awˬ. Hk'e sha pa taw G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te oˬ, miˬguiˬ a loˍ taˇ pehˬ hk'a shuˍ ve awˬ ceuˬ taˇ te oˬ, haˆ sheˍ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ miˬguiˬ ve a loˍ taˇ pehˬ hk'a shuˍ ve awˬ ceuˬ te a htaˇ, nawˬ g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ law mehˍ. Hk'e te chi hk'e k'oˆ a kaꞈ sheˍ. Hk'e te liꞈ hpu chi awˬ hk'oˆ ce, a nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'e ve ce, hkehˉ chaw te tuˬ ve hkehˉ chaw. A htoꞈ ma G'uiˬsha ve hkehˉ chaw k'oˆ sheˍ le. Miˬguiˬ chi ve a nyi tuˬ tuˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ sheˍ pa taw, a nyi awˬ hkehˉ chaw le k'oˆ leh G'uiˬsha meh laꞈ sheˍ a nyi ha. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ na ve yawˇ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ tcuh leh, yawˇ ha chiˇ mawˬ ve tuˬ, yawˇ ve kanˉ te ve tuˬ, yawˇ a ma shiˍ shiˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te ve tuˬ a nyi hpanˍ laꞈ sheˍ awˬ. Hk'e sha teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ na ve yawˇ chehˇ tcuh laꞈ sheˍ awˬ. Hk'e sha pa taw a nyi a shu ve hkehˉ chaw le, shu mvuhˇ miˬ ve hkehˉ chaw a nyi chehˇ sheˍ a nyi. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ chehˇ sheˍ mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw a nyi chehˇ sheˍ yaˇ, a nyi mvuhˇ miˬ maˇ heˆ a chi ve. Hk'e te shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e te, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ve laˇ lehˬ jaˇ a mehˍ. Mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'a hkawˇ le, 24/7, zuhꞈ yaˇ nyi yaˇ maˇ cawˬ leh, hk'aˬ htaˇ le a nyi ha, a nyi kiˇ a nyi naˉ cawˬ lawˬ cawˬ lawˬ leh, bon vehˆ bon yehˬ hk'aˬ ve teˇ kaˇ yehˇ ve G'uiˬsha ha loꞈ maˇ ca tuˬ chehˇ naꞈ yawˇ geh leh haˉ tuˬ shu sha tuˬ, yehˬ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ kaˇ awˬ hpawˇ maˇ cawˇ daꞈ chehˇ yawˇ geh leh hk'aˬ hpaˇ daꞈ giˇ daꞈ ve te tuˬ, hk'e te mvuhˇ miˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ G'uiˬsha yawˇ maˇ ca hk'e mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ naꞈ yawˇ geh leh haˉ tuˬ shu sha tuˬ, chi hk'e ve te tuˬ sha mehˍ. A nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ sheˍ neˇ haiˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ uˉ peunˍ shiˍ k'awꞈ chehˇ chehˇ yaˇ mehˍ a nyi. Hk'e sha pa taw a nyi hkehˉ chaw te yaˇ hk'e shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e te a nyi, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e te, G'uiˬsha ha hk'aˬ hk'e yonˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e haˉ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ htaˇ teˇ nyi teˇ ha maˇ k'oˆ G'uiˬsha ha hk'aˬ hk'e yonˍ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon gaˬ lawˬ ve G'uiˬsha ha hk'aˬ hk'e shiˍ tuˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ bon gaˬ lawˬ ve a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, a nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le bon gaˬ lawˬ ve, a nyi G'uiˬsha ve kanˉ te le hk'e shiˍ ve hk'aˬ hk'e k'aˇ ve mawˬ ve lehˬ, Ngaˬ ve teˇ nyi chi nyi hkawˇ awˬ hk'aw lo, เดือน 3 วันที่ 15 leh เดือน 3 วันที่ 15 te leh lo laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, bon liˇ teˇ geh maˇ geh sheˍ neˇ sheˍ neˇ ve, hk'e te kanˉ liˇ teˇ liˇ huˉ ve, liˇ hiˆ yaˇ lo kanˉ te sheˍ pa taw, liˇ hiˆ yaˇ maˇ geh sheˍ huˉ ve. Hk'e sheˍ pa taw leh, awˬ yanˇ chi daꞈ jaˇ sheˍ, ha leh jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ chi a ma shu gaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a, telephone chi, G'uiˬsha awˬ bon naˆ laˇ sheˍ chi ve, chi ve hk'aw, online chi hk'aw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ chehˇ yaˇ-oˬ, teˇ nyi le le a. Oˇ k'ai teˇ nyi ve nyi pawˆ shehˍ pawˆ le tawˇ kiˬ sheˍ yaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e te sheˍ le, ha hpu ha shehˍ hpaˇ na pa, ngaˬ shu chi chi mawˬ ve gaˇ leh te sheˍ laˇ, ngaˬ hk'aˇ na na awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ gaˇ leh te sheˍ laˇ, maˇ ca yaˇ ve, taˇ dawˇ yaˇ ve. Aˬ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te yaˇ, aˬ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ a. Hk'e ca pa G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te-o, G'uiˬsha nawˬ ha ngaˬ ha hpanˍ laˬ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ ha hk'a shuˍ a hpanˍ laˬ sheˍ a. Hk'e te pa G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te sheˍ pa taw, awˬ ceuˬ te ve awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ a na maˇ heˆ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ maˇ na leh, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ hpu laˬ le hk'e maˇ te ve, awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ shiˍ teˇ hk'e cawˬ ve yaˇ. Hk'e sheˍ pa taw, awˬ tcuh awˬ yanˇ chi daꞈ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, kaˬ liˇ maˇ te. Nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ kaꞈ hk'aw lo nawˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ chehˇ paˍ, Facebook hk'aw haˉ ceh lo maˍ kiˬ chehˇ yaˇ, bon haˉ ceh lo law piˇ chehˇ yaˇ. Aˬ viˉ aˬ naˉ te gaˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ te gaˇ leh, awˬ bon haˉ ceh lo law piˇ chehˇ yaˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh awˬ g'aˇ haˉ ceh lo piˇ daꞈ chehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh a nyi bon maˇ law sheˍ mawˬ ve teˇ hpaˍ le hk'e tawˇ ve laˇ tuˬ, hk'e dawˇ nawˇ ve laˇ tuˬ, a ngaˬ ve saˍ laꞈ Facebook hk'aw bon maˍ kiˬ chehˇ law, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ law, ha lehˬ jaˇ. Nyi ma gu chehˇ le, nyi ma dawˇ shaˍ piˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ ve chehˇ yaˇ. Hk'e te teˇ g'aˇ le le a, awˬ pon liˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma dawˇ haˍ gaˇ chehˇ le, dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha hpehˇ taw ma anˇ tuˬ te g'a sheˍ, G'uiˬsha hpehˇ taw ma ha pehˇ iˍ jaˇ sheˍ, awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ piˇ tuˬ maˍ kiˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh ha sheˍ laˇ nawˬ, aˬ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, hkehˉ chaw hk'a te hpehˇ chehˇ sheˍ a mehˍ. Hkehˉ chaw hk'a te la chehˇ sheˍ a, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh yaˇ miˇ a shaˍ te chehˇ sheˍ. Nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha ve, 70, 80 hkawˇ, 80 hkawˇ hpaˇ 90 hkawˇ, teˇ ha teꞈ shaˉ lehˬ, maˇ pu miˇ shiˍ a miˬ shaˍ, maˇ maˇ lehˬ, awˬ kaˬ la lo teˇ g'aˇ na ma heˆ teˇ ha teꞈ shaˉ maˇ chehˇ a. Teˇ ha teꞈ shaˉ hk'e taw te la, G'uiˬsha nuˇ a awˬ hkanˇ hawˍ ve, hk'e sheˍ pa maˇ maˇ ve hawˉ ve 70, 60 hpaˇ, 50 hpaˇ, 60, 70, 80, 90 kaꞈ, teˇ yehˬ chi yaˇ nawˬ miˬguiˬ hkawˇ lo chehˇ tuˬ awˬ yanˇ nawˬ, hk'e te ve ve, aˬ nyi a shu ve awˬ ceuˬ te chehˇ a le. Miˬguiˬ hkawˇ lo miˬguiˬ chaw yaˇ miˬguiˬ a loˍ taˇ pehˍ htaˇ nawˬ awˬ ceuˬ te ve nawˬ dawˇ haˍ tuˬ yaˇ. Hk'e te nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ k'o, ha lehˬ dawˇ sha loˬ. Taꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw, aˬ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'a leh haꞈ yuˬ tuˬ yaˇ-oˬ, haꞈ sheˍ ve kaꞈ. Aˬ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ k'o, miˬguiˬ ve a loˍ taˇ pehˍ a. Miˬguiˬ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ, aˬ nyi ve awˬ to co ha lo tuˬ shiˍ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ te chehˇ teˇ hpaˍ taˇ g'aˇ chawˇ taˇ g'aˇ te jawˇ k'ai, hk'aˬ htaˇ teˇ jawˇ k'ai. Nawˬ ha hpu leh awˬ chawˇ awˬ shiˍ nyi ve bon maˇ geh teˇ g'aˇ ve laˬ ve chaw lo, aˬ nyi ha leh ha k'ai leh chaw htu caˇ hti tawˆ ve, bon geh hk'aˬ htaˇ ca geh teˇ g'aˇ awˬ lonˉ teˇ shiˍ ve cawˬ hk'aˬ htaˇ teˇ cawˇ. G'uiˬsha maˇ laˇ ceh hk'aˬ htaˇ teˇ cawˬ yaꞈ nawˬ teˇ shiˍ shiˍ leh teˇ cawˬ maˇ heˆ laˬ-oˬ. Chi hk'e te ca te ve na hk'e ca te ve, bu leh nawˬ ha, nawˬ ve co ha g'aˇ nuˇ tuˬ te tuˬ yaˇ ve, chaw hk'e teˇ hpaˍ, hk'e te nawˬ ve hkawˇ na ve, oˇ ve teˇ hpaˍ hkawˇ na ve, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te tuˬ maˇ maˇ nawˬ, oˇ ve hpaˇ ve awˬ ceuˬ te tuˬ yaˇ ve, oˇ ve hpaˇ hkawˇ na, oˇ ve hpaˇ hkawˇ g'a na leh g'a kuˇ g'a te ve, nawˬ ve hpaˇ hkawˇ na leh oˇ ve hpaˇ ve awˬ ceuˬ te tuˬ yaˇ nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te tuˬ maˇ. Heˆ heˆ ve teˇ pawˆ na nyi pawˆ na shehˍ pawˆ na heˆ lo g'aˇ te g'aˇ na maˇ ve, g'aˇ te g'aˇ awˬ chawˇ g'aˇ te g'aˇ maˇ lo g'a ve, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ kawˆ te tuˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, chi ve ha chi hk'e k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ, haꞈ sheˍ ve pa. Hk'e sheˍ pa taw leh haꞈ sheˍ ve pa. Aˬ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ hkawˇ hk'a na na chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ hk'e le, G'uiˬsha a naˆ chaw te, awˬ kaˬ lo chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ maˇ yonˍ sheˍ, G'uiˬsha maˇ haꞈ sheˍ. Aˬ nyi ha hk'aˇ kuˇ kaˇ kuˇ teꞈ shehˍ shehˍ chaw teˇ hpaˍ le, aˬ nyi G'uiˬsha ha hk'aˬ leh naˇ baˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ leh te leh, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi leh G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon teˇ pawˆ k'awꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, aˬ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ, G'uiˬsha ve kanˉ teꞈ chehˇ pa taw, i hehˉ g'awˬ hk'aˬ hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ pa taw leh, i hehˉ hk'aˬ hk'e la ceh le. Aˬ nyi ha chiˇ mawˬ la ceh, hk'aˬ hk'e te aˬ nyi ha chiˇ mawˬ chehˇ le. Aˬ nyi G'uiˬsha ve kanˉ teꞈ chehˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo la k'ai tuˬ i hehˉ mawˬ chehˇ pa taw, i hehˉ G'uiˬsha chiˇ mawˬ la ceh, G'uiˬsha chiˇ mawˬ la ceh i hehˉ. Oˇ, G'uiˬsha lehˬ kanˉ paˍ chi hk'e te cawˬ sheˍ lawˬ. Moˉseˍ aˬ miˇ na yawˇ maˬ shiˍ hkawˇ maˇ na leh, hk'e mehˉ G'uiˬsha geh g'a k'ai ve, hk'e mehˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo g'a k'ai ve, yawˇ hpu shiˍ hkawˇ maˇ na te sheˍ leh, yawˇ chiˇ mawˬ la ceh G'uiˬsha naˉ chaw teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ leh G'uiˬsha hpu shiˍ hkawˇ na sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve htaꞈ na g'a ve mehˬ, ha sheˍ ve pa teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le na g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e yaˇ mehˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh ha sheˍ ve pa, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ-oˬ sheˍ tawˇ hkawˇ maˇ la. Hk'e te ve, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ teꞈ number one. Hk'e te, nyi ma teˇ ma a shu ve awˬ ceuˬ teꞈ cawˇ le. A shu ve awˬ ceuˬ teꞈ cawˇ le. Aˬ mehˍ aˬ nyi a shu ve awˬ ceuˬ teꞈ cawˇ le yaꞈ nyi. Aˬ nyi a shu awˬ ceuˬ teꞈ cawˇ le teˇ ma teˇ ma. Iˉsaˍreˍlaˆ ceuˬ teꞈ teꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ teꞈ chehˇ yaˇ mehˬ yaꞈ nyi teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Aˬ htoꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ pa taw leh aˬ nyi bon geh maˇ g'a sheˍ ve, miˬguiˬ jawˇmawˇ awˬ liˇ tehꞈ laˬ sheˍ pa taw leh aˬ nyi geh maˇ hpehꞈ. Teˇ geh g'awˬ maˇ ve, taˍ naˆ naˍ teˇ chi shehˍ leh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui liˇ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ iˍ shehˍ hpaˇ hkunˍ hawˬ hkanˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ liˇ laˬ sheˍ jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo le hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ ceh mehˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ liˇ laˬ sheˍ awˬ hawˉ lo le hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ ceh, maˇ chehˇ leh maˇ hpehꞈ-a ceh. Hk'e te chi awˬ hk'oˆ le leh a shu awˬ hawˉ lo ceh hk'e chehˇ cawˇ chehˇ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lo-a, hkunˍ hawˬ hkanˇ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha ha k'oˆ sheˍ yaˇ. Hkunˍ hawˬ hkanˇ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ ceh. A shu yawˇ hkanˇ mvuhˇ miˬ-a oˇ peꞈ chehˇ ve jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo le hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ ceh, hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. A ceh g'awˬ maˇ ve leh, teˇ geh g'awˬ maˇ ve. Kaˍnaˆ nehˬ teˇ chi hkawꞈ maˇ ha, teˇ geh g'awˬ maˇ ve teˇ chi hkawꞈ maˇ ha. Nawˬ hui ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ponˬ ve lehˬ, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ nyi aˬ htoꞈ g'a ponˬ peuˬ le ha sheˍ ve teˇ hpaˍ, aˬ nyi mvuhˇ naˆ hoꞈ lo k'ai tiꞈ k'ai cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ la leh yawˇ la kaꞈ hkawˇ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ sheˍ leh, yawˇ hkanˍ suh leh aˬ nyi venˇbaˆ hpehˇ hkanˍ leh venˇbaˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh aˬ nyi a htaiˍ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ hk'oˆ lo k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw te laˬ haˉ shiˍ yaˇ-oˬ. Aˬ nyi lehˬ ponˬ shiˍ chaw hpehˇ ve shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ponˬ shiˍ chaw hpehˇ sheˍ pa taw leh, haiˬ shiˍ awˬ ceuˬ awˬ pon ponˬ ve chaw maˇ heˆ. Haiˬ shiˍ awˬ ceuˬ ponˬ ve sheˍ pa taw leh, aˬ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha leh nyi hk'aˇ suh shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ-oˆ leh, Hk'e sheˍ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ nyi haꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, aˬ nyi hkawˇ hk'e le, aˬ nyi lehˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yawˇ ve kanˉ te tuˬ loˍ ce yaˇ-oˬ. Ha sheˍ ve pa A nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi awˬ pon hkanˍ suh ve sha, a nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lo hk'e tuˬ, a nyi haꞈ k'oˆ laˇ ve chi chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ sha. Hk'e sha pa taw leh ha shu ve pa chi hk'e ve haꞈ dawˇ nawˇ laˇ, G'uiˬsha awˬ pon chi hk'e ve dawˇ nawˇ laˇ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˆ yan-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, hkunˬ hawˬ hk'aˇ htaꞈ yawˆ yan-oˬ. G'uiˬsha liˇ kawˆ ce mehˍ, G'uiˬsha liˇ kawˆ leh, hkunˬ hawˬ hk'aˇ liˇ yawˆ yan ce, G'uiˬsha liˇ kawˆ leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ liˇ yawˆ yan ce, chi hk'e puiˉ shaˍ. Teˇ pehˍ, teˇ pehˍ, shawˍ ve bon maˍ hk'e k'oˆ laˇ leh, jawˇmawˇ htaꞈ yawˆ yan leh, hkawˇ tehꞈ shiˍ nyi yawˇ yehˇ leh maˇ k'oˆ yehˇ lo bon maˍ chi suhˉ le. Hk'aˬ nehˉ naˍ, hk'aˬ nehˉ naˍ. Jawˇmawˇ k'oˆ shiˍ nawˬ awˬ moˍ taˍ hpoˆ ce, awˬ moˍ taˍ hpoˆ. Nawˬ teˇ g'aˇ nyi g'aˇ shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'e taw leh ve nawˬ, teˇ chaw maˇ heˆ hawˬ. Hk'e te nawˬ caˬ chehˇ leh caˬ mi le chaw yaˇ tiˍ viˉ, a laˇ, coffee hk'e taw viˉ daꞈ viˉ, hk'e te teˇ chaw maˇ heˆ hawˬ hk'e taw leh ve k'oˆ leh, yawˇ awˬ hk'aˇ hk'e te k'oˆ maˍ chehˇ shiˍ-oˬ. Chi ve haˆ taˇ kawˆ. A nyi luˬ hk'a pehꞈ nu ve leh awˬ moˍ awˬ moˍ leh, hk'aˬ nehˬ 30, 40 g'aˇ, 50 g'aˇ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hk'e te maˇ na leh awˬ moˍ awˬ moˍ hk'e te ve leh, a yiˇ yuˬ la ve jawˇmawˇ le. Hk'e te yaꞈ nyi chaw yaˇ hk'a hk'e le, chaw yaˇ chaw ve awˬ ceuˬ te shiˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ maˇ te gaˇ, jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ le maˇ te gaˇ. Hkawˇ hk'e te ve iˉ heˆ. Bon yehˇ lo aꞈ kaˬ leh teˇ g'aˇ nyi g'aˇ leh kaˬ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ liꞈ hkawˇ kaˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ, bon lawˬ sheˍ, chi ve teˇ hpaˍ te maˇ piˇ. Hk'e te a heˆ awˬ moˍ shawˍ leh liꞈ hpaˇ te chehˇ k'o, liꞈ hpaˇ dawˇ sheˍ, oˇ zuhˆ dawˇ shaˍ caˇ sheˍ hk'aˬ nehˬ shawˍ shiˍ puˇ leh lo hk'aˬ nehˬ, yehˬ kiˇ a naˉ, hk'aˬ lo chi lo hk'e shawˍ taˍ puˇ la leh, hk'e te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ k'o, jawˇmawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ nehˬ maˇ g'a na sheˍ mehˍ, chi hk'e te taˇ te mehˍ. Chi hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ cawˇ sheˍ a pa taw leh, jawˇmawˇ ciˍ yanˍ leh g'a hkanˍ law mehˍ. Hk'aˬ nehˬ nawˬ jawˇmawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ te g'a hawˉ sheˍ awˬ ceuˬ a ve, teˇ chaw maˇ heˆ a nawˬ, yawˇ taˇ te g'uˇ sheˍ awˬ ceuˬ a ve, taˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e te ve, jawˇmawˇ yaꞈ nyi awˬ liˇ tehꞈ laˬ sheˍ chi ve, miˬguiˬ hkawˇ lo awˬ liˇ tehꞈ laˬ sheˍ a meh a naˍ kiˬ sheˍ sheˍ awˬ yanˇ suh lo, yehˬ hk'awꞈ liˇ taˍ tawˆ taˍ geh g'uˇ sheˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve, nawˬ tawˇ maˇ daꞈ awˬ ceuˬ leh k'oˆ chehˇ maˇ heˆ hawˬ. Nawˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ-e taˇ laˬ lo, chi hawˉ kiˬ lo k'ai leh ca juˇ caˇ hteˇ g'a k'ai, k'ai gaˇ hawˬ. Hk'e te nawˬ k'ai ve, shu peˍ a, uˉ laˬ leh chi hk'e te, oˇ peˍ awˬ taˇ k'ai awˬ chehˇ laˬ ceh viˇ lo chehˇ laˬ leh tawˇ uiˍ daꞈ. Shu nawˬ maˇ dawˇ cawˇ sheˍ laˬ maˇ heˆ hawˬ. Nawˬ liˇ shu maˇ dawˇ cawˇ sheˍ laˬ maˇ heˆ hawˬ. A nyi g'a ga daꞈ sheˍ awˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ sheˍ awˬ. Nawˬ a naˍ cawˬ chehˇ shu maˇ cawˬ viˇ gaˇ shu cawˬ chehˇ laˬ nyi chehˇ maˇ na maˇ chaiˬ viˇ gaˇ sheˍ pa taw ga daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ awˬ. Teˇ pehˍ taˇ laˬ lo k'ai, hkawehˇ te maˇ sheˍ kaꞈ k'ai, miˬguiˬ hk'aw yawˇ pehˍ maˇ yeˬ k'o k'oˆ, tawˇ maˇ yeˬ k'o naˍ naˍ maˇ g'a. Hk'e te leh nyi ma shu sha chehˇ a, taˇ shu sha. A meh awˬ tcuh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˬ na yuˬ, jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ liˇ hk'e na yuˬ. A nyi liˇ a naˍ maˇ chaiˬ gaˇ hk'e leh, a nyi cawˬ liˇ shu a liˇ maˇ piˇ gaˇ. Haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ hk'aˬ nehˬ ga daꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ nehˬ na yuˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ nehˬ na yuˬ hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha sha tuˬ yaˇ-oˬ, a leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˬ tuˬ maˇ loˍ leh, chi hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a maˇ na yuˬ, miˬguiˬ jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ a maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ cawˬ hawˬ mehˍ. Haꞈ sheˍ ve na pa, yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve tawˇ liˇ hpu tcuhˍ k'oˆ sheˍ. Kaˍnaˆ yaˇ teˇ chi hk'e maˇ awˬ hk'aw lo sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Nyi ma daꞈ leh, nuˇ nehˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Haiˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo htawˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ ce. Teˇ pehˍ k'oˆ sheˍ, jawˇmawˇ chi ve G'uiˬsha loˍ maˇ ca sheˍ law. Yawˇ leh ve G'uiˬsha loˍ maˇ ca, yawˇ k'oˆ shiˍ hkawˇ leh na tuˬ maˇ heˆ, awˬ maˇ na va-oˬ. Uˉ shiˍ piˇ cawˬ a chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ meh. Hk'e te tcuh tiˉ hpu hk'aw k'oˆ ve, jawˇmawˇ daꞈ sheˍ, jawˇmawˇ liˇ hk'aˬ leh ngaˬ yawˇ yan law ceˇ. Nuˇ nehˬ taˍ leh ngaˬ yawˇ yan law ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a na law ceˇ. Maˇ daꞈ ve jawˇmawˇ liˇ yawˇ hk'aw chehˇ leh, nyi ma nuˇ nehˬ suh taˍ leh yawˇ yan law ceˇ. Aˬ htoꞈ pa taw leh yawˇ hkeh k'oˆ le. Jawˇmawˇ ve suhˍ jehˇ tuˬ, jawˇmawˇ ve tcuh yaꞈ tuˬ a nyi ma heˆ k'o yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ haꞈ taˍ leh kanˇ paˍ piˇ la, awˬ miˇ awˬ hponˇ piˇ leh a nyi miˬ geh chaw yaˇ oˇ peuˬ piˇ laˬ sheˍ a. Yawˇ ve kanˇ paˍ piˇ laˬ sheˍ, awˬ miˇ awˬ hponˇ laˬ sheˍ a, maˇ dawˇ nawˇ leh yawˇ maˇ ha leh, hteˇ shiˍ cawˇ sheˍ a maˇ te ve, yawˇ suhˍ jehˇ tuˬ a ceh jawˇmawˇ a ve, taˍ dawˇ hkiˬ ceh nyi heˆ taˍ dawˇ haꞈ. Yawˇ a nyi awˬ yawˇ ve kanˉ te ceh, yawˇ geh lawˇ hk'awꞈ, yawˇ jawˇmawˇ ha k'awˇ chehˇ leh yawˇ yan leh, teꞈ chehˇ chi hk'e ve g'a te lawˇ k'oˆ sheˍ a. Maˇ g'awˬ laˬ a nyi, Saddam Hussein nyi heˆ sheˍ ceh, yawˇ Iraq piˇ ve naˍ yawˇ mvuhˇ g'a te leh yawˇ nyi ma yuˬ jaˇ la leh hkawˇ la hk'awꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'o chaw dawˇ ve maˇ jaˇ ve yawˇ, yawˇ dawˇ ve gaˇ ve hkeh dawˇ ve maˇ tawˇ laˬ taˇ dawˇ ve a, maˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ hkeh dawˇ ve a, hk'e te maˇ dawˇ cawˇ ve yawˇ dawˇ ve a, g'a mawˇ shiˍ a. Hk'e te yawˇ hkawˇ maˇ na chaw teˇ hpaˍ ve heh, teˇ peˍ teˇ maˇ kuˇ hkawˇ kuˇ hkawˇ ve k'awꞈ hpeh suh viˉ ve, taˍ haˉ suhˍ leh kuˇ leh, awˬ moˍ moˍ hpeh ve leh miˇ jaˇ lo suhˍ bawˆ ba ve, suhˍ bawˆ ba kaˇ lawˇ hk'aw lo suhˍ zuhˆ kehˬ leh lo yuˬ leh suhˍ bawˆ kaˇ ve, yawˇ a kuˇ hkawˇ sheˍ. Yawˇ a maˍ kuˇ hkawˇ leh k'oˆ chehˇ leh chi hk'e te leh k'oˆ chehˇ chehˇ teˇ hpaˍ ve, pon chehˇ yawˇ suhˍ leh a meh yaˇ nyi hk'a ga chehˇ chehˇ sheˍ a. Yawˇ nyi ma yuˬ jaˇ leh chaw yaˇ teꞈ g'aˇ leh yawˇ ca te ma leh dawˇ leh yawˇ, faˉ chaˇ leh miˬ hawˉ lo hk'e tuˉ hk'awꞈ leh maˇ miˬ hawˉ lo chehˇ a ve, yuˬ taˉ ve suhˍ hpehꞈ taˉ ve. Na lo, a miˬ buˇ shiˍ awˬ pa te chehˇ awˬ bawˇ daꞈ ve cuˇ hk'e haˉ kuˬ lo hk'aw hk'e, yawˇ dawˇ leh miˬ shiˍ naˉ liꞈ geh maˇ ga awˬ te chaw leh te ma awˬ leh na lo geh leh na lo muˬ ceˇ, miˬ shiˍ lo bawˇ hk'e te hk'e leh, awˬ meh te tuˬ te tuˬ chehˇ ma leh suhˍ te la taˇ, te taˉ ve hk'awꞈ taˉ ve. G'uiˬsha yawˇ te tuˬ a ceh nyi heˆ awˬ yawˇ yan ceh jawˇmawˇ ha sheˍ leh taˇ taˍ k'awˇ ceh, g'a yawˇ yan law ceh meh, jawˇmawˇ te Teˇ pehˍ hk'e a yeˇ g'a G'uiˬsha ve kanˉ te leh jawˇmawˇ yawˇ yaꞈ tuˬ maˇ loˍ hk'aw ve, G'uiˬsha heh jawˇmawˇ kehˬ kanˇ paˍ yeˬ sheˍ, jawˇmawˇ liˇ G'uiˬsha hpanˍ laˬ naˉ, yaꞈ k'aw hk'awˇ na tuˬ maˇ loˍ hawˇ. Maˇ na leh ve a meh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Florida lo liˇ na co Stockton lo a meh California k'o liˇ laiˬ g'aˇ suhˍ laˬ, laiˬ g'aˇ miˬ guiˬ yuˇ kehˬ, miˬ guiˬ yuˇ kehˬ leh shu maˍ ehˉ teˇ g'aˇ hkanˍ ve teˇ geh taˇ hpuˇ meh lo k'o yawˇ hk'e awˬ moˍ lo mvuhˇ shiˍ leh bon geh la bon geh la leh suhˍ hpuˇ leh hk'e suhˍ la la hk'e, lo hk'a pehꞈ lo te chehˇ leh teˇ pawˆ la k'oˆ maˍ piˇ, teˇ pawˆ la k'oˆ maˍ piˇ shehˍ pawˆ g'a lo hpehꞈ chiˇ ve. Hk'e te laˬ a, i heˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lo k'oˍ puiˉ sheˍ, bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a baˬ hk'aˇ maˇ la, a shu liˇ bon lawˬ sheˍ hk'e, hk'aˬ htaˇ freedom k'oˆ leh bon lawˬ g'a ve la, a shu ve awˬ liˇ hk'e te teh laˬ ve la, hk'e te nawˬ hk'e te kuˇ sheˍ leh hk'e te hk'e te yuˬ sheˍ, i heˆ ve saˍ laꞈ hk'e te chi hk'e te na hk'e te sheˍ ve g'a bon daꞈ leh teˇ maˇ laˬ-oˬ. Shu kiˬ laˇ ve kiˬ sheˍ leh nawˬ awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ chi ve oˇ ve a shu pehˇ laˬ hk'e, awˬ liˇ nawˬ hk'e te laꞈ suhˍ laꞈ ha, emergency g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ ha nyi g'a shiˍ law. Emergency declaration g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ ha emergency, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ meh, shu chenˬ jaˇ sha meh, awˬ lawn jaˇ sha awˬ yanˇ k'o awˬ liˇ tehˬ laˬ hk'e chehˇ k'o maˇ leh g'a na yuˬ leh maˇ na yuˬ leh maˇ hpehꞈ haw. I heˆ awˬ htaˇ lo, na yawˇ te htaˇ lo awˬ liˇ tehˬ laˬ sha, yuˬ ciˉ laˬ leh, suhˍ k'oˆ e, bon lawˬ sheˍ teˇ g'aˇ leh nawˬ la baˬ hk'aˇ maˇ haw, teˇ g'aˇ leh nawˬ te chaw k'oˆ maˇ haw leh suhˍ tehˬ laˬ mehˉ laˬ. Chi ve a na yuˬ leh teꞈ chehˇ a meh, hk'e te ngaˬ hui a na k'oˆ sheˍ, hk'e te ngaˬ hui a na yuˬ sheˍ le, hk'e te chi hk'e te chehˇ le, k'oˆ leh k'oˆ daꞈ hk'aw chehˇ a. Hk'e te chi awˬ liˇ hk'o, haiˬ sheˍ jawˇmawˇ liˇ daꞈ, jawˇmawˇ liˇ kaꞈ na lawˬ ceuˬ lawˬ shawˍ. Hk'e te chi ve a maˇ g'awˬ g'awˬ leh ve law g'a dawˇ e, teˇ pehˍ Hk'e te chi ve la maˇ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ nuˬ 13 leh awˬ hk'aw lo hk'e te g'awˬ g'awˬ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ nuˬ 13 leh awˬ hk'aw lo g'awˬ, chi hk'e k'oˆ a ve, hk'e te leh, uˉ peꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha teh taˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tawˍ taˍ ve chaw lehˬ hui lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui shawˍ teˇ kaˆ leh chi hk'e kuˉ laˇ ve, liꞈ hpu teˇ kaˆ kaꞈ leh ngaˬ hui laiˉ kaˆ chi hk'e kuˉ laˇ ve, shawˍ teˇ kaˆ leh uˉ peꞈ shehˍ hpaˇ ve aˉ yaˇ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ ve awˬ ceuˬ hk'e te, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ shehˍ yawˇ ve aˉ yaˇ ha tawˍ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ tcuh yaꞈ hk'e ve a hkanˍ tuˬ yaˇ oˬ ceh. Hk'e te pa taw leh ha shehˍ leh paˍ a nyi hk'e na yuˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'e na yuˬ, miˬguiˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh hk'e na yuˬ, hk'e na yuˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha shaˍ chehˇ awˬ taꞈ dawˇ haˍ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui te kiˬ te cawˇ leh hk'e te, jawˇmawˇ G'uiˬsha ve le, a nyi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te kiˬ te cawˇ hk'e na yuˬ leh te shehˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha shaˍ chehˇ awˬ taꞈ dawˇ haˍ. Taꞈ dawˇ hkiˬ. A nyi chaw nyiˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ neh ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ neh chi hk'e te bon la law ze, bon yehˬ lawˬ teˇ chaw maˇ ha maˇ cawˇ. 10 g'aˇ awˬ hawˉ leh chehˇ mehˍ, 10 g'aˇ awˬ htaꞈ taˍ chehˇ ve mehˍ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ 10 g'aˇ hk'aˇ awˬ lo nyi teˇ shaˉ laˇ 30 g'aˇ 40 g'aˇ lo a ve hk'aˬ lo hk'aˬ lo a pehˇ ve g'aˇ ve lehˬ, uˉ leh maˇ na law ve k'oˆ law ve sheˍ. Hk'e te yaˇ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ chi lo bon yehˬ cawˇ yehˬ lo chi hk'e te laˇ leh, teˇ g'aˇ nyi g'aˇ neh chi hk'e te laˇ leh bon lawˬ sheˍ, bon yehˬ lo chehˇ laˇ leh bon lawˬ sheˍ, yehˬ lo chehˇ laˇ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ bon lawˬ sheˍ, bon yehˬ lo chi hk'e te teˇ g'aˇ neh bon lawˬ sheˍ. Chi ve awˬ teˇ maˇ piˍ hk'e te leh, oˇ lo hehˉ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh, oˇ lo hpaˇ liˇ te sheˍ, laiˉ ciˉ lawˬ hk'e awˬ moˍ moˍ shawˍ leh te piˍ sheˍ law. Hk'e te pa taw suhˍ k'oˆ sheˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ ceuˬ taˇ te k'oˆ sheˍ ma te k'o, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te-oˬ, a nyi jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ te-oˬ. Jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te teˇ yanˇ hkawˇ hk'e ve le, a mehˍ yaˇ nyi. A nyi jawˇmawˇ hkawˇ leh hk'aˬ hk'e na leh na yuˬ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ k'o, jawˇmawˇ gaˬ hawˇ gaˬ ma a laˬ. A meh teˇ ve te lo awˬ hk'aw lo chaw hk'aˬ htaꞈ maˇ gaˬ ve le, chaw laˇ. Hk'aˬ niˇ biˇ leh, niˇ biˇ leh hk'aˬ htaꞈ gaˬ ve le, hpu dawˇ peˬ ve le, teˇ g'aˇ ve teˇ paˇ niˇ law, teˇ paˇ niˇ law. Hk'aˬ hk'e dawˇ peˬ ve le, hpu law leh hk'aˬ htaꞈ gaˬ ve laˇ sheˍ. Hk'e te naˇ mawˬ hpawˇ le, shu laˬ htaꞈ pa awˬ hk'aˇ hui leh gaˬ ve sheˍ. Jawˇmawˇ ve hkawˇ hk'e na yuˬ, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ heˆ. Nawˬ ve a naˍ liˇ shu a taˇ chaiˍ ve, shu ve a naˍ liˇ nawˬ taˇ gaˬ ve. Jawˇmawˇ haꞈ jaˇ ve shu hk'e na yuˬ. Teˇ chaw maˇ chaw e ngaˬ ngaˬ, ngaˬ ngaˬ, mehˆ hkawˇ maˇ tcuhˍ, maˇ hkawˇ maˇ tcuhˍ le. Hk'e yiˇ gaˬ ceh, ngaˬ teˇ chaw maˇ te, ngaˬ a meh teˇ ve lo a te, ngaˬ chi maˇ te, ngaˬ hk'e maˇ te. Nawˬ ve tuˬ a yaꞈ maˇ daꞈ sheˍ te tuˬ a ve nawˬ. Nawˬ maˇ te le taˇ suhˍ chehˇ, nawˬ hk'e te le te maˍ piˇ hk'e, taˇ chi maˇ te maˍ piˇ nawˬ. Awˬ chi maˇ hk'e te maˍ piˇ nawˬ hk'e suhˍ leh, nawˬ hk'e te te nawˬ jawˇmawˇ yawˇ yaˇ tuˬ mehˍ nawˬ suhˍ suhˍ e le mehˍ. Nawˬ suhˍ mehˍ hkawˇ suhˍ e le nawˬ yawˇ yaˇ tuˬ mehˍ, jawˇmawˇ hkawˇ te hk'e te tuˬ yaˇ mehˍ nawˬ. Jawˇmawˇ k'oˆ maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, naˬ lo White House lo nyi heh maˇ k'oˆ e, meeting te lo naˬ lo jehˬ daꞈ lo le hk'e, naˬ lo Senator teˇ hpaˍ, Congress teˇ hpaˍ hk'e awˬ ma leh suhˍ suhˍ e tuˬ maˇ daꞈ nawˬ jehˬ daꞈ lo le. Awˬ ma leh suhˍ suhˍ e tuˬ mehˍ nawˬ heh jehˬ daꞈ lo. Chi lo teˇ g'aˇ teˇ kaˆ miˬ, g'a teˇ kaˆ miˬ leh, puˉ miˬ chehˇ mehˍ jehˬ daꞈ le, a miˬ a hk'e te jehˬ maˇ miˬ a mehˍ. Jawˇmawˇ le hk'e te maˍ chehˇ k'o a nyi maˇ te, hkawˇ hk'e dawˇ chehˇ leh a nyi ha. Chaw yaˇ maˇ te leh maˇ na te maˇ na te, ngaˬ hk'aˬ k'ai le, mawˇ hk'aw a maˇ tcuh, ngaˬ hk'aˬ k'ai mawˇ hk'aw a maˇ tcuh, ngaˬ hk'aˬ lo k'ai ve hk'e te, k'oˆ leh hk'e te dawˇ law. Hk'e te pa taw leh ha shehˍ pa chi ve hk'aˬ hk'e dawˇ law sheˍ, hk'aˬ na yuˬ sheˍ, teˇ g'aˇ te g'a leh. Hk'e te yaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, tawˇ hkawˇ chi hk'e te leh k'awꞈ k'oˆ maˍ ceh yaˇ oˬ leh, a meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Teˇ nyi htaˇ ceh, teˇ nyi htaˇ ceh, hk'aˇ shehˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ, hk'aˇ shehˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ, hk'aˇ shehˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ. Awˬ lawn shehˍ g'aˇ hk'e te, jawˇmawˇ lehˬ, jawˇmawˇ ve paw ni awˬ yanˇ k'ai shehˍ pa taw leh, yehˇ jawˇmawˇ hpu awˬ hk'aˇ ve paw, paw sheˍ awˬ ni gaˬ shehˍ pa taw leh, jawˇmawˇ hpu awˬ hk'aˇ hk'aw ve a ma lo mawˬ, ca k'ai leh ca k'oˆ maˍ ve ceh, hpu awˬ hk'aˇ ve paw ni gaˬ teˇ shawˉ mehˍ. Nyi heh teˇ hpaˍ, nyi heh hk'aˇ hk'aw lo, nyi heh hk'aˇ hk'aw lo k'ai yaˇ k'aw teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ le hk'e na daꞈ hk'e hk'aˇ shaˍ mehˍ le k'oˆ leh, hpu awˬ hk'aˇ ve a ma lo k'ai leh ca k'oˆ ve ceh, hk'e te ca k'oˆ ve laˬ ha leh, teˇ pawˆ lehˬ ca k'oˆ ve hk'e leh, hpu awˬ hk'aˇ ve paw ni gaˬ ceh leh, paw ni gaˬ leh teˇ pawˆ lehˬ hpu awˬ hk'aˇ ve paw ni te laˬ ha leh, teˇ pawˆ lehˬ teˇ pawˆ yawˇ ve a ma lo suhˍ leh ca k'awꞈ mawˬ e ceh hk'aˇ ve ceh lo, ca mawˬ e hk'aˇ ve hpu hkawˇ te chehˇ leh kaꞈ, teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ngawˬ laˬ ha leh k'awꞈ leh k'oˆ a ve ceh, hk'e te teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai leh ngawˬ laˬ ha leh, hk'aw le, teˇ hkaˉ awˬ hkawˇ hk'e le, yaꞈ k'aw maˇ loˍ miˇ loˍ te na taˉ heˆ. Yawˇ yaꞈ k'aw lo yawˇ ve awˬ kaˍ awˬ hk'aˇ leh shawˍ jiˬ hk'a leh hk'e, tiˇ ha leh hk'e, shawˍ jiˬ siˉ leh hk'e, awˬ daꞈ ma te laˬ ceˇ hk'e, yaꞈ k'aw lo k'ai sheˍ. Teˇ hkaˉ hpu geh yaˬ meh, teˇ hkaˉ hpu geh sheˍ yaꞈ k'aw. Ngaˬ hui teˇ hk'e yaꞈ k'aw shawˍ hkawˇ hk'a leh hk'e, awˬ daꞈ ma te hk'e, suh hk'a hk'e te laˬ ceˇ hk'e. Caˬ k'oˆ yehˬ meh yawˇ a ma loˍ. Hk'e te leh, hkaˉ hk'aw geh teˇ yanˇ hk'aˇ hkawˇ hk'e le, hkaˉ hk'aw geh teˇ hkaˉ hk'e le maˇ ha sha teˇ hkaˉ leh, hkaˉ hk'aw lo hkanˍ hk'aˬ yaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ chiˇ baˬ kaˇ chiˇ baˬ leh hkaˉ hk'aw liˇ, yaꞈ k'aw hk'aw yehˇ tuˬ k'ai nawˉ k'ai ve, yaꞈ k'aw liˇ yaꞈ k'aw leh tuˇ liˇ mvuhˇ liˇ ma hpawˇ hkanˍ leh k'ai, pa taw hpehꞈ te laˬ hkaˉ hk'aw hpehꞈ te laˬ ve. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ teˇ pawˆ, nyi hkaˉ teˇ hkaˉ lo k'awꞈ k'ai g'awˇ ve ceˇ teˇ pawˆ, nyi hkaˉ teˇ hkaˉ lo k'awꞈ k'ai g'awˇ leh lehˬ, hkawˇ hk'e le, yaꞈ k'aw liˇ hk'e shawˍ jiˬ hkanˍ, yaꞈ k'aw liˇ hk'e shawˍ jiˬ hkanˍ, hk'e te hkaˉ hk'aw liˇ hkanˍ hk'aˬ liˇ shawˍ hawˉ hkanˍ leh shawˍ hawˉ hkanˍ leh hk'e, tiˇ g'aˇ hk'e shawˍ te laˬ ceˇ ve ceˇ. Hk'e te, vaꞈ g'aˇ teˇ hpaˍ hpehˇ te laˬ law ceˇ hk'e, g'aˇ oˇ kaˇ g'aˇ kaˇ maˇ kaˇ leh vaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ ve leh hk'e, hk'e te hkaˉ k'awꞈ jeˬ teˇ hpaˍ kaˇ leh hk'e te leh, hkaˉ k'awꞈ ve teˇ pawˆ laˬ lawˇ teꞈ hkaˉ ve k'oˆ la, yuˇ taˍ laˬ leh maˇ k'awꞈ viˇ ceˇ meh. Yuˇ taˍ laˬ maˇ k'awꞈ viˇ ceˇ. Hk'e te yawˇ hk'e naˬ ceˇ leh, hk'e te pawˆ nyi hkaˉ teꞈ hkaˉ ve k'oˆ la leh kaꞈ yuˇ taˍ laˬ maˇ k'awꞈ ceˇ. Oˇ ceˇ maˇ heˆ, yawˇ laˇ shuˍ piˇ tuˬ laˬ ceˇ. Hk'e te pawˆ lehˬ shehˍ hkaˉ teꞈ hkaˉ leh, shehˍ hkaˉ teꞈ hkaˇ k'oˆ leh, a shinˉ daꞈ kehˬ jaˇ teꞈ hkaˇ k'oˆ leh, k'oˆ leh yawˇ maˇ yi le ceˇ meh teˇ pawˆ lehˬ. Yawˇ maˇ yi le ceˇ, a shinˉ ve nyi hkaˉ ve k'oˆ la kaꞈ leh maˇ loˍ hpehˇ hpehˇ taˍ laˬ, a shinˉ maˇ k'awꞈ leh tawˇ leh maˇ k'awꞈ maw chi, maˇ k'awꞈ maˇ loˍ miˇ loˍ kaꞈ leh maˇ, k'awꞈ hk'aˇ chehˇ maˇ loˍ, maˇ loˍ chehˇ kaꞈ ve ceˇ, maˇ k'oꞈ loˍ chehˇ kaꞈ leh maˇ k'awꞈ le ceˇ, maˇ chehˇ chehˇ maˇ k'awꞈ ve le teˇ chehˇ meh k'oˆ leh hk'e k'oˆ leh teˇ pawˆ lehˬ yawˇ k'awꞈ maˇ yi ceˇ. Maˇ yi ceˇ. Maˇ yi hk'e te ve nyi g'aˇ maˇ k'awꞈ leh ca yawˇ maˇ yi ceˇ meh, k'awꞈ la ve maˇ yi. Hk'e te maˇ yi meh, maˇ yi te meh. Oˇ ceˇ maˇ yawˇ a laˇ shuˍ piˇ tuˬ te leh hk'e la, a shu leh kaꞈ hk'e te leh yawˇ hk'oˆ hk'e na teˇ hpaˍ meh. Nyi hk'e te laˬ sheˍ a. Iˉ heˆ teˇ hpaˍ hk'e maˇ ha sha le heˆ teˇ hpaˍ maˇ la, iˉ heˆ teˇ hpaˍ yuˇ taˍ laˬ leh maˇ ve hk'e lo maˍ piˇ ceˇ ve yoˬ. Hkaˉ chi hk'e chi hk'e g'a ha sha, chi hk'e chi g'a ha sha lo meh, nawˬ ve hkaˉ daꞈ kehˬ tuˬ chi hk'e g'a ha sha, chi hk'e g'a te lo meh, awˬ leh maˍ piˇ ceˇ ve yoˬ. Hk'e te maˇ k'awꞈ leh, yawˇ to yaꞈ, iˉ maˇ nyi g'aˇ maˇ k'awꞈ, k'awꞈ la ve nyi g'aˇ maˇ k'awꞈ leh ve kuˬ yuˇ ki leh a muˇ te tuˬ te ceˇ, yawˇ maˇ yi ve yoˬ. Yawˇ maˇ yi ve leh teˇ pawˆ lehˬ yawˇ maˇ k'ai, maˇ k'ai shehˆ pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hk'aˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'aw chehˇ ceˇ meh yawˇ. K'oˆ a k'o, yehˬ nyi ma piˍ k'oˆ a, maˇ yi laˬ leh yuˬ a maˇ la dawˇ. Hk'e te a maˇ te a maˇ yi. Leh k'awꞈ chehˇ leh G'uiˬsha geh kuˬ law leh chehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ. Hk'e te teˇ nyi gaˇ ve lehˬ, a ma lo ve, a ma lo ve lo chi ve lehˬ, taˍ haˍ teˇ hpaˍ shiˍ leh la tuˬ a ceˇ. Taˍ haˍ teˇ lo taˍ leh, hk'e te la naˬ hk'aˬ ve le heh k'oˆ la tcuhˍ chehˇ ve le. Hk'aˬ ve le k'oˆ la tcuhˍ chehˇ ve le k'oˆ leh teˇ pawˆ yawˇ ve keh, chi chi piˇ piˇ leh ve, shaˍ hpuˇ shaˍ piˇ leh la ve, ผมอยู่ที่นี่แหละ, chi lo chehˇ chehˇ a ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ leh teˇ pawˆ lehˬ, laˬ oˇ chi lo a peꞈ laˬ oˇ teˇ chaw maˇ te k'o laˬ oˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Laˬ oˇ ve k'oˆ ve hk'e te leh, oˇ peꞈ ji leh teˇ pawˆ lehˬ hk'e yawˇ awˬ hawˉ tcuh ve leh, yawˇ awˬ hawˉ tcuh yawˇ haˍ dawˇ ve ceˇ, yawˇ haˍ dawˇ leh, hk'e te teˇ pawˆ lehˬ maˇ ponˬ ve chi k'oˆ ve ceˇ. Neˇ hehˉ suhˍ mawˇ meh, hkaˉ chi hk'aw ve paw lawˬ haˉ chi teˇ yanˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ le hk'e te k'oˆ maˬ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ le na yuˬ a mawˇ, yawˇ ve hk'aˇ teˇ daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ yaˇ k'awꞈ teˇ hk'e jiˬ shiˉ uiˍ shiˉ shehˍ pa taw, hk'oꞈ awˬ hkanˇ yawˇ a laˇ shuˍ piˇ tuˬ na yuˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ, yawˇ awˬ hawˉ tcuh ve lehˬ yawˇ ha lehˬ ceˇ, hk'e te laˇ shuˍ piˇ leh, yawˇ laˇ shuˍ piˇ g'a ceˇ hk'oꞈ awˬ hkanˇ laˇ shuˍ piˇ ceˇ meh. Hk'e shehˍ pa taw yawˇ ha lehˬ ve ceˇ, ha lehˬ jaˇ ve ceˇ, ha lehˬ jaˇ maˇ piˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, a htoꞈ k'oˆ gaˇ shehˍ ve yaˇ nyi ve tcuhˍ tiˉ chi ve, yaˇ nyi ve tcuhˍ tiˉ a htoꞈ k'oˆ gaˇ shehˍ ve ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ maˇ te leh chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ na leh chaw yaˇ k'oˆ shiˍ hkawˇ kaˇ na te g'a htaˇ, a shu ve paw lawˬ a nyi gaˇ ve te leh, maˇ loˍ hpehˇ te taˍ leh shu jawˇ maˬ teˇ g'aˇ hkanˍ laˇ meh. Hk'e te ve, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ te g'a leh nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na te g'a htaˇ, a shu paw lawˬ a shehˍ g'aˇ te g'aˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'e haꞈ shaˍ leh daꞈ kehˬ ve leh, suh yaˇ leh daꞈ kehˬ ve leh haꞈ shaˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'oꞈ awˬ hkanˇ laˇ shuˍ piˇ sha hk'a shuˍ, yawˇ laˇ shuˍ g'a tiꞈ g'a cawˇ ve daꞈ jaˇ sheˍ. Hk'oꞈ awˬ hkanˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve sheˍ. Ve pa taw leh, a nyi teˇ hpu maˇ g'a. Hkeh pa taw leh yaˇ shawˍ daꞈ jaˇ sheh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi shehˍ g'aˇ awˬ g'aˇ le hkeh G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve ku yehˬ suhˍ yehˬ mvuhˇ nyi hk'e te la leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaw Saˍlaˍ liˇ. Saˍlaˍ liˇ ve bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ siˉ naˍ saˍ jaˇ lawˬ, awˬ hkawˇ liˇ daꞈ jaˇ lawˬ, cawˬ jaˇ lawˬ yawˇ ve cawˬ piˇ. Hk'e te, teˇ g'aˇ le le a kuˉ maˬ chehˇ yaw leh, hk'e uˉ shawˍ hpawˇ tuˬ lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ na e teˇ hpaˍ chi hk'e chi hk'e te mehˍ, chi hk'e te cawˇ, chi hk'e te maˇ cawˇ leh, yawˇ ve awˬ g'aˇ pehˬ chehˇ yaw. Hk'e te a nyi teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ awˬ hk'aw lo leh maˇ k'oˆ, hk'e yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo leh maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le na nyi henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ na nyi g'aˇ leh yuˬ ce lawˬ hk'e te cawˇ ve yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ le hpuˇ ve maˇ g'a, hpuˇ ve maˇ g'a. A nyi ve k'o, a nyi jawˇ mawˇ hkawˇ, uˉ yeˬ hkawˇ jawˇ mawˇ teˇ hpaˍ, uˉ yeˬ hkawˇ le a nyi hpuˇ ve maˇ g'a chehˇ ve a ceh le. Bon leh tawˇ te ve shu ve kuˬ yuˬ te ve, kawˇ ve nyi tawˇ te ve pa taw leh, chehˇ kehˬ le le G'uiˬsha ve haꞈ, teˇ htaˇ yuˬ kehˬ, yuˬ yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ nyi, cawˇ ve teˇ hk'aw lo, a leh a k'awꞈ shawˍ hk'aˬ leh te yaw, hkiˬ piˉ nyi chi chaw liˇ taˇ te, hkawˇ caˇ naˇ caˇ ve chaw liˇ taˇ te, k'oˆ la yaw, hteˇ cawˇ yaw hk'aˬ leh te k'oˆ la yaw. Hk'e te ve hpu shi mvuhˇ jeˇ caˇ heˆ ve taˇ te k'oˆ la yaw, hpu cawˇ la yaw. Hk'e hteˇ cawˇ hk'aˬ leh g'a te yaw la nyi k'oˆ leh, hk'e ve teˇ g'aˇ le na nyi cawˇ ve leh uˉ shawˍ hpaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ lo, teˇ g'aˇ le shehˆ shaˍ mvuhˇ shaˍ awˬ g'aˇ shaˍ cawˇ ve leh shehˆ shaˍ mvuhˇ shaˍ leh, G'uiˬsha awˬ bon kanˉ te shiˍ teˇ g'aˇ le le, awˬ g'aˇ taˍ nuˇ piˇ ve leh chi ceh, ngeh sheh hk'aˬ leh chi ceh kuˉ maˬ gaˇ yaw leh, a naˇ maˬ ca leh liˇ k'oˆ maˬ la, k'oˆ la ve kuˬ a naw dawˇ la, teˇ g'aˇ le le awˬ bon, teˇ g'aˇ le le awˬ bon a shiˍ, iˉ piˇ mehˍ, teˇ shaˍ hk'e ve jaˇ. K'oˆ leh a ve, bon lawˬ ve leh, k'oˆ la ve, k'oˆ la, laiˉ shuˍ te la ve hk'aw a naˆ geh ve. Maˇ k'oˆ la ve, na ve laiˉ shuˍ hk'aw geh ve le. Te shiˉ shuˍ e, te, kuˉ tuˬ maˇ cawˬ bon lawˬ ve leh, kuˉ tuˬ maˇ cawˬ bon lawˬ ve. Hk'a peu-eˬ jaˇ shiˍ mvuhˇ naw pa shaˍ-oˬ, yaˇ nyi liˇ a daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ shiˍ nyi chi htaꞈ k'awꞈ g'a miˬ leh, A pa G'uiˬsha nawˬ ve ha leh ve bon hkawˇ chi htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ piˇ yaˇ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, g'a mawˬ sheˍ, g'a na chehˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo le, A pa-oˬ, nawˬ ve daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ awˬ pon Eˬ hehˉ hk'oˆ lo chehˇ leh shiˍ k'ai shehˍ k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ piˇ sheˍ. Eˬ hehˉ A pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ hpon hk'a jaˇ ve tawˇ hkawˇ g'a k'ai teˇ yanˇ htaˇ hk'e na yuˬ chi yuˬ tawˇ yuˬ leh shaˍ tiꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, nawˬ a loˍ cawˇ sheˍ nawˬ nyi hk'aˇ suh shiˍ kaꞈ teˇ hpaˍ leh hk'e te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ k'ai shehˍ k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ piˇ sheˍ. Na yuˬ a sheˍ, taꞈ chiˇ taˇ baˬ a sheˍ, A pa-oˬ. Yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'oˆ lo miˬ guiˬ chi hk'oˆ lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ pa taw leh teˇ geh liꞈ hpawnˬ la puˉ la leh, nawˬ geh liꞈ bvuhꞈ lawˬ maˇ hpehꞈ le, A pa-oˬ. Ngaˬ hehˉ hk'aˬ lo chi lo chehˇ la le, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ a yonˍ sheˍ nawˬ a ha sheˍ, nyi ma hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ chehˇ tuˬ, nyi ma maˇ mehˉ k'ai tuˬ nawˬ a yonˍ yeˬ sheˍ nyi ma hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ chehˇ tuˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Naˍzaˍrehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'oˆ lo hk'a te chi te lo k'o, hk'aˬ g'a chehˇ chehˇ teˇ g'aˇ leh yehˇ ka teˇ yehˇ ka leh le awˬ hk'oˆ nawˬ a hk'oˆ puiˬ ha shaˍ leh shiˍ k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ piˇ-oˬ. Na yuˬ a leh taꞈ chiˇ taˇ baˬ la, A pa-oˬ. Leh A pa-oˬ, ngaˬ hehˉ Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ te teˇ g'aˇ teˇ kaˇ bvuhꞈ g'a law chehˇ awˬ hk'oˆ le, A pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ ha hpu leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai peuˬ leh, dawˇ nawˇ suhˍ ve nawˬ a ha sheˍ nawˬ a yonˍ sheˍ hk'aˬ htaˇ le awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh nawˬ a chiˇ mawˬ chehˇ tuˬ shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ piˇ sheˍ. Na yuˬ a sheˍ, taꞈ chiˇ taˇ baˬ a sheˍ leh, yaˇ nyi law sheˍ hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha jaˇ sheˍ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh suh leh mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ a chiˇ mawˬ leh law hk'awꞈ chehˇ sheˍ-oˬ.